Ziouv bun mbuo ih hnoi duqv juangc jienv caux Ziouv Yesu juangc singx hnaangx. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, caux jienv die maa juangc, caux Ziouv Yesu juangc singx hnaangx. We thank God today is be happy and have children and family enjoy with communion. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv bun mbuo ih hnoi yaac benx gengh a'hneiv njien-youh weic bun mbuo yiem caux Ziouv Yesu juangc jiex ziangh hoc mbuo njien-youh gorx. Mv baac mbuo jangx taux yietc dauh mbuo nzauh nyei, we be happy with the table, with the Jesus Christ with the table. And one thing we sad, and we remember the church member, Chan Liam and Koi On family. Mei Guang, 1:35, he gone with the Jesus Christ. He going home with real family, with real God. Hnangv naaiv bun taux mbuo zanc cuotv binc deix mienh mbuo mienh oc, jangx taux Zanc Liemh nyei sieqv, Mei Guang, jangx 1 โมง 35, ninh mbuo caux Tin-Hungh yiem mi'aqv oc. Naaiv nor mbuo zuov haaix zanc jangx jienv family daux gaux weic mbuo, daux gaux weic mbuo. Naaiv ziangh hoc zanc mbuo jangx mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx, mbuo mangc yiem Ging-Sou. Yiem naaiv mbuo buatc taux dongh Ging-Sou yiem naaiv fai communion service, scripture fai singx hnaangx nyei Ging-Sou. Yo^han Sou da'6 zaang, 50 taux 51. John chapter 6, verse 50 to 51. Yie mbuo ganh gorngv mbuox, yiem naaiv ninh gorngv, haaix dauh nyanc yiem tin-dorngh njiec daaih nyei nyanc hopv, maiv zuqc daic. 51, yie zoux ziangh jienv nyei nyanc hopv, yiem tin-dorngh njiec daaih. Haaix dauh nyanc naaiv nyungc nyanc hopv, wuov dauh duqv yietc liuz ziangh jienv. Longx haic bun taux mbuo, maiv maaih ganh nyungc haic bun mbuo. Maaih nduqc dauh Ziouv Yesu, maaih nduqc dauh Tin-Hungh njiec naaiv baamh gen. Ziouv Yesu se dongh bun mbuo nyei, dongh wuov zien nyanc hopv wuov dauh. Yiem buatc tin-dorngh njiec baamh gen daaih, ninh zoux ziangx gong zuqc maaic muonc. Ih hnoi ninh leih baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem. Mv baac bun mbuo haaix zanc maaih norm ziangh hoc nyanc norm njuov, beiv hnangv Ziouv Yesu nyei orv, hopv zaanv wuom, beiv hnangv Ziouv Yesu nyei nziaamv, weic mbuo jangx taux Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ih hnoi naaiv ziangh hoc bun mbuo juangc jienv mangc liuz dongh Ging-Sou, bun mbuo yietc zungv duqv biux singx hnaangx nyei, cuotv duqv aqv oc. Cuotv daaih liuz nor mbuo daux gaux liuz, aengx mbuo dongh zanc nyei juangc jienv nyanc singx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu. Hnangv naaiv mbuo bun mbuo pastor yauh jienv daux gaux weic singx hnaangx. Cingx. Ziouv aac, dongh meih mbuo dorn nyei baamh gen, daaih njoux yie mbuo lungh ndiev baamh mienh, daaih yie mbuo ziepc nzaangc jaax, weic ndaam yie mbuo zuiz, tengx yie mbuo zuiz, taux ninh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, ninh liepc jiez mv zoux singx hnaangx, daaih bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev maanc mienh zuqc jienv zoux. Ih zanc yie mbuo nyanc hnaangx naaiv norm njuov se beiv taux Ziouv Yesu nyei sin, beiv taux Ziouv Yesu nyei orv, Ziouv Yesu nyei orv, bun yie mbuo dauh dauh nyanc liuz, yungz yie mbuo nyei orv sin lingh wuonh ziangh maengc, bun yie mbuo dauh dauh nyanc se weic nyanc jangx taux Ziouv Yesu hnangv. Ih zanc daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Amen. Amen. We do the same. We look at scripture at Luke chapter 22, verse 19. Yiem naaiv Ging-Sou, Lugaa Sou, 22 zaang, 19 yiemc, yiem naaiv 19 yiemc gorngv, Yesu zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor, hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo jangx taux mv deix Ging-Sou, mbuo zorqv daaih nyei ziangh hoc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv jangx mbuo fin-saeng daux gaux liuz, mv ndunh njuov fai naaiv deix njuov, beiv hnangv Ziouv Yesu nyei sin. Mbuo nyanc liuz haih tengx mbuo, haih zuangv jienv Ziouv Yesu. Hnangv naaiv mbuo haaix zanc nyanc norm njuov, jangx taux Ziouv Yesu diev mun, diev kouv weic mbuo, njoux mbuo yiem hmuangx cuotv njang daaih benx Ziouv Yesu nyei haaix nyungc. Hnangv naaiv ziangh hoc mbuo zorqv daaih, mbuo ganh daux gaux liuz, mv ndunh njuov, mbuo ziouc dongh zanc nyei nyanc, jangx taux Ziouv Yesu weic mbuo. Hnangv naaiv Ziouv Yesu cingx gorngv, heuc zorqv njuov daaih maah, heuc zorqv njuov daaih, yaac zuqc laengz zingh. Naaiv Ging-Sou nyei waac, heuc zorqv njuov zuqc laengz zingh. Liuz ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo yaac gorngv, naaiv yie nyei sin, zeiz nyei fai? Mbuo daux gaux liuz naaiv beiv hnangv naaiv za'gengh Ziouv Yesu nyei sin. Yaac hnangv naaiv ninh cingx gorngv, say, this is my body, given for you. Zien nyei oc, za'gengh bun mbuo mi'aqv. Yaac hnangv naaiv ninh cingx gorngv, weic naaiv meih mbuo siev nyei, meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie, zeiz nyei fai? Liuz janx-nzaac ninh gorngv taux, do this in remembrance of me. Haaix zanc mbuo nyanc za'gengh zuqc jangx taux Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo maiv jangx, mbuo nyanc maiv duqv. Naaiv zanc coc, mbuo dongh zanc nyei nyanc, jangx taux Ziouv Yesu. Pastor Kelly, don't mind, bless the cup. Let us pray. For the cup, Lord, we give you thanks, a cup of a new covenant, that it is not by our works that unites us and reconciles us, but it is by your blood. We thank you, God, for the promise of a new covenant that makes all of us worthy as we approach the throne of grace. We bless you and we love you. In Jesus' name we say, amen. Yiem naaiv fih hnangv nyei, mbuo mangc naaiv Ging-Sou, yiem Lugaa Sou 22 zaang 20 yiemc, mbuo se Luke chapter 22, verse 20. Yiem naaiv ninh gorngv taux, nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv, zorqv a'ngunc ziuv daaih gorngv, naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex siang-nyeic waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Naaiv bun cing mbuo, mbuo mv gaengh daux gaux ziangh hoc, naaiv benx grape juice, mbuo daux gaux liuz, naaiv benx hnangv Yesu nziaamv. Hnangv naaiv mbuo haaix zanc hopv, mbuo zuqc jangx taux Yesu. Naaiv Yesu, ninh ding ziepc nzaangc jaax mv zeiz weic ganh. Ninh ding ziepc nzaangc jaax, ninh weic mbuo, ninh zuqc diev mun diev kouv weic mbuo. Hnangv naaiv mbuo haaix zanc hopv, mbuo jangx taux Yesu. Zeiz nyei fai? Ninh cingx gorngv, ninh gorngv bun mbuo jangx taux gorngv, norm zaanv za'gengh zien nyei, bun Tin-Hungh nyei mbuox jienv njang-laangh, yaac weic Yesu diev mun diev kouv weic mbuo nyei guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo hopv taux naaiv, jangx taux Yesu diev mun weic mbuo, ninh hnangv naaiv mbuo dongh zanc nyei hopv jangx taux Yesu oc.